Pelbak nano belek kunei kerjo nengek bias. Tuo kunei bias kali uku tuo belago nak dalen. Rupo ne belago nano semanei ngen selawei senggo no. Bogoh manei, bogoh do o, bogoh mujua nengek uku. Ai getuai yo daku. Los bogoh setunjuk au yo au yo. Coa kulo ai, coa kulo ai. Owai nengek uku. Manei lok nepok, uku madeak. Hoi, jibeak ko tetempok selawei daku. Gen ko se daku. Ba si ko ikut campur. Hoi, uku ba paling pantang ku semanei tempok selawei daku. Ko amen ko gerot nien jibeak ko tempok selawei daku. Ko tempok semanei samo semanei. Gerot ko daku, alah ko magea manei daku, jibeak ko tempok selawei. Jibeak si ko ikut campur kan. Coa cawi ikut campur, ku paling pantang ku semanei tempok selawei na daku yo. Ai gerot ku nengek uku. Ai coa si gemak ga. Daku manje. Ke ulak di belago nak dalen nyelik yo daku. Suami istri. Coa uku suami istri kak, ngandak-ngandak nu. Ho, coa daku, getuai ko moko uku yo daku. Uku ba rando kak, uku ba rando. Si yo lok ngen uku nyen o pediak ku, si bakea mediak ku. Lok udi mediak, soko ku suami istri. Pui mediak udi, pui mediak bi ngoko la ila. Daku padeak bodong ku getak kelo. Daku coa ku celok kak, na uku mok peliwet nadeak rano. Si nano ne nanan me wakta o madeak si o bujang kak, mok ku lok ngen si na. Amen ku namen si ade nginyoan mata o coa ku lok na. Mok ku lok pas uyo kan ku namen si ade nginyoan na. Nginyoan ne bi bogoh mengiak ngen uku na. Nginyoan ne bi ikut campur kulo, bi mengiak ngen uku na. O, daku, ijai inti ne daku ko yo rano coa ko gemak, coa ko gemak si nginyoan ne coa kan daku. Coa. Rupo ne semanei yo alam mediak rano. O, coa si madeak si ade keluargo. O, wai daku, daku menoa tu. Wia gerou di duai yo daku. Si rano yo cigai lok igai ngen si karno si bi namen bawa si ade nginyoan. Manei cigai lok tangga gai pacet ne di. O, awei pacet sebong tepe colok tangga. O, rupo ne. Getuai si colok poa, rupo ne nyo rano yo gempuas manei yo, rupo ne biabias. Rupo ne, mo tujau nyengen ku rano. Ai muja kempuan anakku. Mok si mediak asai, cekak meliak ko daku. Tapi daku ko yo bener-bener coa namen si ade nginyoan daku. Bener kak, uku coa ku namen si ade nginyoan. Mako ne uyo ku lok mpuas nana. Uku bakea miliak ku kak nana. Uku karno ku namen si ade nginyoan nana. Mpoa ku nyen tabak tu mpoa ku, pilihan ku ba dau nana. Uku mok ku mpuas belakangan nyen ku namen si ade nginyoan. Puas ku nana, mok si mediak asai nana. Ai nengek uku selawei yo pacok kulo nengek. Dak ku madeak ngen manei. Alah ba ko belek, ko kan bi ade nginyoan. Alah ba ko muroh nginyoan nu. Be nginyoan nu angok ngen selawei yo daku. Selawei yo coa si namen gen ne, ko do saleak ne daku. Ho, ko do janem ne uleak ne, rano yo do o ne nanggung daku. Alah ba ko belek. Ai, seko ge ikut campur, coa ikut campur, ko mgiah ati selawei daku. Ha? Pertamo, ko mgiah ati selawei nginyoan nu di o daku. Keduai, ko mgiah ati pediak nu yo daku. Sabo selawei selawei ngiah nu ati daku. Alah ba ko belek-belek. Terus, nadeak ngen rano yo. Ko daku, amen ko bi namen o, jibeak ko gemak ngen do nginyoan, maten tun daku. Coa kak daku, coa ku gemak maten tun, mok ku mpoa ye nana ni. O, rupo ne manei o mediak rano. Oi, daku siau, walau ku belek nane tamba rano gaduak ngen mete. Pui mete bi setepok jok madeak. Udi dau yo ba udi pui mete o jibeak si setepok o. Amen udi bi setepok dan roi bi ati si rumah tangga bi setepok. Nengek ku muja ba dio rano. Rano si bi biaso mending ade kekeraso ade rupo ne. Lawen ne, coa si lok bae ne. Rupo ne o do saleak ne coa si rano yo. Do saleak ne semanei o. Senaleak kunyo semanei yo. Coa si saleak rano. Nginyoan ne bi lok ikut campur. Coa si nam ikut campur. Kan rano yo coa namen. Amen si namen do ke bere nginyoan coa si lok ne dak ne. Ha, ijai nginyoan ne o harus do o de, harus kemliak kilak ipe do saleak ipe do benea ne. Coa nam semalak tun kilak. Keliak kilak ipe do benea. Ijai maksud ku madeak ne yo. Ite o, sebelum ite mengejas tun o keliak kilak. Dio yo benea coa, dio saleak coa. Ite coa tenam madeak dio saleak, ba si benea. Ite coa tenam madeak benea dio, ba si saleak. Yo inti ne tai ne da. Ha, ijai udi dau yo jibeak udi galok semalak-malak bae ne. Keliak kilak. O ba da. Awei rando ngen manei o nano. Rupo ne coa si saleak rando. Ite kan selamo yo, uku selamo yo nas nalak ku si rando, rando da gemak batet. Rupo ne coa si saleak rando. Saleak semanei. Oi, manei awei pacet, keliak ku bo nano. Meluau. Coklat tebiti o semanei. Kena ade ku. O ba ade ku gi. Awei pacet nyengen sigi ade ku. Au kak ga. Jadi anak kebe duai kebe lalau, uku majok rano bilik. Oh, si alah bilik bae, awei pacet nyo, pacet sebong tepe. Oi, o ba tai ne pesen ku ngah manei, amen bi ade nginyoan jibeak sadu ujian igai. An diak ba, diak ending bagi nginyoan nu, diak jibeak mediak rano. Ko kenal puah rano, saleak dewek.